बुढ़वा चढ़ा पेड़ पे, टूटी पतरकी डरिया, लकड़िया हो गए गाँड़ी मा घुसी। न बाप का है, न भइया, होल थिंग इज दैट कि सबसे बड़ा रुपइया। तुमको रुपया चाहिए? वाह। हाँ दादा। पेड़ ओड़ काटे का कुछ समझ नहीं आता तोरे। अरे दादा, ई का ना जानते हैं? हाँ, बताओ। कि बुढ़वा चढ़ा पेड़ पे, टूटी पतरकी डरिया, लकड़िया हो गए गाँड़ी मा घुसी। का बोला दादा? पेड़ ओड़ चला काटा। हाँ, तो अब वह मतलब बताओ दे, तोका पेड़ नहीं चढ़ा। हम तो ना चढ़ब, तोका चढ़ाओ तो। तो घुस जाए हमें, तो का करा? तो तू तो कहा था बुढ़वा घुसे, कहाँ जवाने घुसा था। हाँ दादा, देख के जावा ना। हाँ। तो दादा, पुलिस उलिस अइहे तो का करा जाई? पुलिस यार हमरे आगे पीछे टहरा थै, पैसे दे दे, बातें खत्म, खत्म कहानी। हाँ दादा, सही कहा था। तो जाई कुल्हड़िया लाई। जा, लेके आवा। ठीक है, जाते हैं। गोरी देहिया, गोरी चुनरिया, भीगे ना बरसात। हम तो यार ऐसी कहि दे, पुलिस का डेराइत ना, आगे पीछे में पुलिस टहरा थी। पता लाग पुलिस एक ठी पेल दे तो हम का करब? हियाँ निपोरइ धरबै। जा, जैसे कहे तो दिहे यही, कोनो बात नहीं है। आओ चला। दादा। हाँ। आवा चली, कुल्हड़िया लाइ लीन। चला, काटा जाए पेड़। दुइ तीन पेड़ मर्डर कर दियो। अबे, काटे का पेड़, तू मर्डर करे क्या? हैं? हाँ दादा, मतलब वो है। तुम्हारा नाम खबरी लाल है, बहुत खबर बताते हैं। आज का समाचार क्या है? अरे साहेब, जो नत्थू घर रहन है, उहै पनीर बनी रही है। हाँ। तो उहै खाए है, पेट को पिरात है। तुम्हारा पेट पिरा रहा, उसकी दवा लो। लेकिन और इलाके में कोई नई बात हो रही है क्या? अरे साहेब, ये कोरोना दिखते का? का? जो अँखिया कै रोशनिया वाला चला बा। का चला, ये बीमारी? बीमारी। वही, वह पूरा गाँव भेजे ना, आँख फूटता है ना, इतना बड़ी बड़ी खुलिया है। अरे, उसकी दवा तो चश्मा है और आँख का ड्रॉप है, वो तो ठीक हो जाएगी। लेकिन ये बताओ, कहीं पेड़ जंगल उंगल तो नहीं कट रहे हैं? नाहीं साहेब, अबै कतौ जाना चलता है। अरे, ठेकेदार वगैरह पता लगा के आओ ना। साहेब, चले हो, मैं थोड़ी देर बाद पता कराए हो। छोटे सिपाही, बोलो, कोई कष्ट है क्या? जब से तू थाने मा आया साहेब, तब से मोर जेबिया ना गरमात है। क्या चाहिए? क्या गर्म करना होगा, ये बोलो। कैसे गर्म होता है? पैसा, पैसा। पैसा? हाँ। ना बीवी, ना बच्चा, ना बाप का है, ना भइया। हाँ। होल थिंग इज दैट कि सबसे बड़ा रुपइया। तुमको रुपइया चाहिए? यस। हैं? सर। पैसा? हाँ। तुम्हारी बीवी तुमसे बड़ी है क्या? ना, हाँ, हमसे बड़ी नहीं है। तुमको बहुत मारती है, जो तुम दिन भर पैसा के तलाश में घूमा करते हो? अरे साहब, ई जनत्या नाही, पहले हम बहुत बड़ा रहे, हमार बीबी एक तमाचा हमारी सुनान की हुई है। छोटे हो गए? हाँ। ओ, पहले बड़े मियाँ थे, छोटे मियाँ बन गए। हाँ। ठीक है, जाओ, तुम्हारे पैसे का इंतजाम होगा। हाँ। जरूर होगा। हाँ। आज कोई एक नया शिकार, कोई जंगल में देखो, काट रहा होगा पेड़, हाँ। और वो चंदन की लकड़ी, वो सब बहुत सारे पैसे मिलेंगे। तुम्हारा जेब गरम ठंडा सब हो जाएगा। हाँ। हाँ। वो जो चंदन की लकड़ी रही का? हाँ, हाँ, वही। भुतहा बगीचा में? हाँ। आप और, लोग को सुबह? और जब पैसा पाओगे, हाँ, तो तुम्हारी बीवी अबकी बार नहीं मारेगी कि तुम इतने छोटे हो जाओगे। नहीं, नहीं, अपना छोटा। ठीक है, अबकी पैसा पाओगे, तुम जितने छोटे हो, उतने बड़े हो जाओगे। हाँ। जाओ, जाके पता लगाओ। जाओ, चने खाओ। दादा। हाँ बेटा। चला तू भाई, इतना पेड़े मर्डर करै ना, खून की नदी बहै हो, खून की नदी। पता चला बाटे तू पेड़ हो गया पता। दादा, लेकिन पुलिसवा देखे रहे। अरे, हम बताइत ना, हमरे आगे पीछे नाचा थै पुलिस। काटा तू। अरे, एका कहाँ काटत अहा? का हो दादा? एका काटे के साथ। एका काटे का है? एका भिंडिया कहाँ काटे जात बाट्या यार? भिंडी पेड़ आटै कौनो? ई का बिचाए? अच्छा, मतलब ओका काटी? ओका जा काट। अरे दादा, तो डरा के पिला नहीं देता हूँ थोड़ा सा। अरे, पुलिसवा का आवे दा, बताई कहाँ तो तोका, पुलिस हमरे आगे पीछे टहरत ना। हाँ दादा, नहीं, पेला थै बहुत पुलिसवा। का मारिहैं यार, हम तो हई, हम अही ना, कोनो टेंशन ना, काटा। दादा यार। ए बे, रुक, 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 काट, हाँ। पेड़ की काट। का दादा? पेड़ की काट। हाँ भैया। का कहा है? अरे, कुछ नहीं, कुछ यार। नहीं यार। तो मालूम बा ना, पेड़ ओड़ ना कटत बा? अरे यार भैया, वो कहता, तो भाई मारा भाई, सही हो गया। तो हम काहे पेड़ काटे खातिर? ना यार, दतुइन। ये ले ले, मैं यहाँ आ गया। नहीं यार। दतुइन काहे काटत? तोका ना मालूम बा, पेड़ ओड़ बगिया उगिया कटब बंद हो गया है। अरे, दतुइन बरे काटत रहे यार। दतुइन बरे पूरा पेड़वा? अरे, हम कहा कि थोड़ थोड़ कर। ना, ना काटा, हम जाते पुलिस ले आई। जा, ए, जा, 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 जा। जा, हम पुलिस के दादा, देख लेबै। हाँ। तू रहा नाहीं तो इनका मार दीत भैया। अरे, तो वो तो मोहब्बती कहा जाते, जाके मारे का? छिनाए, तू ही खड़ा है, अब ना मारी। हाँ, आवै दा, पुलिस तो मेरा अगली बगली टहरत। काटी दादा? काटा, काटा यार, तू काटा। पकड़ा, हमको दे। अरे, का पकड़ी, तू कटबे? हाँ। अरे यार, फोन है, कह दी, कहा जल्दी आ जइहैं। बहुत देर लागे मोहनगंज जात उनका। लावा फोन है, कह दी फोन करके। हाँ, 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 काहे की है, क्या बात है? कैसे की? साहब, फोन आया है। फोन? अरे साहब, उठा लिया। हाँ, हाँ, उठा रहा हूँ। बतला, बतला दे। हाँ, बोलिए। हेलो। कहाँ से बोल रहे हैं? बड़े पुरवा में, भुतही बगिया में। हाँ। ठीक। मैं अभी 10 मिनट के अंदर आ रहा हूँ। अच्छा, जल्दी आवा सर। ओ, दुष्यंत सिंह, माना जाना ठेकेदार, घीसा के पुरवा के रहने वाला। अच्छा, अब मैं आता हूँ, बताता हूँ उसे। और तुम छोटू, तैयार रहना, तुम्हारे जेब नोटों से भर जाएंगे। ये गरम हो गया। अब मुर्गा बना है, बिल्कुल मिल गया। सर, फोन रख कर दी? काट दो। हाँ, हाँ, ये गाड़ी जो है, इसको लेके चलना है। अरे साहेब, रात, सारी रतिया घूमा है, सवेरे 10 बजे तक घूमा है, कहीं तेल क्या है? बैटरी से चला करना भैया। हम कहे हैं तोका डीजल वाली निकाल, नहीं, वो कम के है, कम रेट के है, ये निकलवा ले। अरे तो इसमें बैटरी है, तो एक खत्म हो गई, दूसरी बैटरी लगवा दूंगा। ओकर चार्ज करे के पड़त है, ओकर ना चार्ज करे, डीजल भरा, पूरा चाहिए हमें। डीजल बहुत महंगा, 90 रुपए में हो गया। तो एक है, 12.5 घंटा चार्ज करे, फिर 12 घंटा घूमा। हाँ, तो ठीक है, इसको नहीं ले चलोगे? नाहीं, पैदल ही चला। चल, पैदल चलो, आगे तुम चलोगे, पीछे मैं चलूँगा। नहीं। चलो। हाँ, चला। तुम रास्ता दिखाओ। ये भाई, भद्रासी बाट्यू का? घूम के आयु मथुरा काशी, तू भद्रासी बाट्यू का? बात तो होइ गई यार, आवत है ना। चला ठीक है, लगता है 10 मिनट रही। हवलदार, सुनो, तू छोटा हवलदार। साहब, कई नाम बताई तोका? तू छोटा नहीं, तू बहुत खोटा है। बहुत चालाक है, तुम्हारी वजह से पैदल चलना पड़ा। का करी, न चलबे? ये तो चाहता है, मालूम और जमीन के नीचे चले। डंडा लगा के लेकिन चीज चलो। नीचे हो जाओ भाई। चल। अरे साहब, लकड़िए कटतिया है उताई बगीवा में। रंजीत सिंह। हाँ। हम तोरा के भेजे रहे। हाँ। कि जाइ के देखा तो संतवा का करत बाड़े। सर, लकड़ी काटत है, तो गए रोके, मरते ना बा, देखा का भेष हो बदल गए रहे एकदम। अभी दुष्यंतवा को बताता हूँ, चलो, चलो। अरे, जब दादा काटे तो काटो। अरे, ये पुलिस, पुलिस, पुलिस है, पुलिस, पुलिस। दादा। हाँ, हाँ। नहीं रहे साहेब। कहाँ सारे मोरे जो आई हैं? साहेब! अरे, मैंने इनको देखा था, चड्ढी पहन के चला है। चड्ढी पहन लिया है, ये बनियान है। इनका देखा, उनका देखा यार। अरे, इधर, इधर। दादा हो। मैं इससे, हाँ, दो बात करूँ। अरे यार। दादा, ये दादा, हमका लागे साथ चुंगू हो रहा है। अरे, हम बचपन से पुलिस में रहे। इतने नाम के रहता देखे वैसे? यार, एक काटा था, तो रोक के समझा। साहेब, अंजू पंजू समझता। इतना बड़ा तो तबसे पुलिस बन गया, चुप ना। बे, चल। क्यों रे? ये देख, ये पानी का तो है। अब बताइए, अभी टुकड़ा होई। अबे तक तो कहा कि ना डरा, काटेगा। क्या किया जाए साहब इनको? सुनो, तुम्हारा नाम दुष्यंत है ना? जी। तुम्हारा तो दो टुकड़ा हो गया, लेकिन इस जंगल के तो 10 टुकड़े हो गए तुम्हारी वजह से। सारे जंगल को काट-काट के इसको बर्बाद कर दे रहा है। यहाँ क्या होगा? प्रदूषण फैलेगा, लोग यहाँ भूखों मरेंगे, बरसात नहीं होगी। आँख मिला ले, आँख मिला ले, जय कोरोना। दादा हो, हाँ। इनके ऊ भवा, का कहते हैं? आप लाल भाई, वायरस, वायरस। वायरस? इनका सारे में देखा जी। भागने की, हाँ भाई, कोशिश, भागने की कोशिश मत करना। साहेब, भाई, भागे लग, भाई, दौड़ाई पकड़ के, भाग, भाग। गोली मार दे, ठाकुर, भागे लगे। ठाकुर रणजीत सिंह, इस ठेकेदार को बांध दो। दादा हो, चौकीदार, हवलदार लोग, और तुम इसके असिस्टेंट बनते हो ना? दादा? हाँ। दादा, सारे गांड़ फाड़ू पुलिस आइन का? तुम इनके असिस्टेंट बनते हो? हाँ, सर। अरे, मर्डर होई, मर्डर। हमें मर्डर जनता सर नहीं। अबे, हमका जनता ना, बहुत बड़ी पकड़ गया है हमार। पकड़ नहीं, हम तुमको अभी बांध देते हैं। दादा हो। हाँ। इनका साइन के पैंट वाले पैंट। पैंट? हाँ। ए, पतला पहिना होइ तो कुछ का होए? दादा। हाँ। ऐसा भी पुलिसाइन के पैंट हो, का होई हुआ? लागत है नवा ड्रेस चला है, हमको नाही पता है। नवा ड्रेस ना, लागत लौंडिया ही करता है आजकल ये सभे। ये? ये नहीं सभे, साहेब हरे। तो हमको नहीं करता है। ये का देखी तो? ये तो चड्ढी पहन के चला है भाई, ये देखा। ये नहीं सभे हैं असली पुलिस। हाँ? दादा। क्या किया जाए, बकवास बहुत ज्यादा कर रहा है। ये लोग ज्यादा बोलते हैं। हाँ। बेचारे छोटा, अपने गिरेबान में नहीं झांकते, दूसरे को देखते हो, क्या बुराई है? हैं? ये साहेब, ज्यादा जिन बोला। ज्यादा जिन बोला। हाँ, तुम दोनों को बांध के लटका दूंगा और तुम यहाँ जंगल बर्बाद करने वाले, चंदन की लकड़ी काटते हो, उसको बेचे करते हो। अरे साहेब, वो तो हमारा काम है अटे। ये तो जंगल की लकड़ी काटता, तुम जंगली हाथी को पकड़ के उसके दांत तोड़ करके विदेश में भेजे करते हो। इधर आओ। सब इल्जाम लगाओ इसके ऊपर। खबर पर। ले चलो। हाँ, दादा। जाना यार। हाँ? पैसा उसे चटकाय दियावा जाए, साहेबो गरमान हैं। पैसा, पूरे पइसे लेबइ करिहैं भाई, चला मनी आर्डर कइ मंगाइ ले। इससे बात करो, यही सब बताएगा। चलो। साहब, पकड़े रहा। अब वो पकड़ा है। अरे, ये चलुवे बा। साहेब, का करे, का जेब गरम ना है का? यहाँ पर आओ, यहाँ पर। बहुत लागा है यार। बोला, बोला। कहतई साहेब, का जेबो गरम ना बा का? अरे रात बताई। गरम ना हो, चला माँ, मेहरारू तावा गरमा, बस छुआ देइ साहेब। ये तो मारूंगा ना, अब जाएगा तुम्हारा। अरे यार, का कुछ का बात है साहेब? पहले ये तो बताएं। दादा, रात ना रे, अब लाओ, अब दे। कहा थे, रोका थे यार, ये भाटा में लगी यही। यही? सर के पास ले चले? दादा, वो चल खसक ली। वो चल खसक ली।